Tsayta qillqaytapis qichwantsiktraw, qullana rimaynintsiktraw llapantsik qayanakunapaq. Imanawtaq kaykaayanki, yachatsikuq nuna? Kaychawmi kaykantsik, imalaya shumaq vestidokunawan, llimpi colorkunawan. Kananqa parlayashqayki. Nuqaqa Marlene Jamancam kaa, Unchuschawmi uryaa. Nuqaqa ñushpi wamrakunawan Unchuschawmi parlayaa qichwata. Kay ñushpi wamrakunawan shumaq rimayan. Kananpitaqa yachatsikuqkuna yachatsiyay wamrakunata rimaq kay qichwachaw. Yachatsikuyta munarqa ama imaypis yachakuyta haqiytsu. Kay mushuq 2016 wataqa llapantsik Perú markachaw taaraq kaqqa yarpakachaashun, alli shumaq uryanapaq markantsik hatunyaananpaq. Allaapa kushishqam qichwa rimaynintsikta yachakuykaa. Tsaymi niriyashqayki, yachakuyta munashqaqa manam patsa aywanraqtsu. Tsaymi llapantsik yachakunantsik qichwa rimaynintsikta, llullupis, shipashpis, awkishpis, chakwanpis yachakunantsikmi, mana pinqakushpa, ama qunqayaytsu.